Mari mari kom pu che, fachantü mülen kiñe chillkatuwe mew, feymew chillkatuaiñ. ¿Chem am ta tüfa? Tüfa ta pichi wentru. Feley, fey ta kiñe pichi wentru. Feymew, ¿chem am ta tüfa? Tüfa ta kiñe pichi domo, may, kiñe pichi domo. Pichi malen kay. Kiñeke che feypikey pichi malen. Kake che feypikey pichi domo. Feymew, ¿chem am ta tüfa? Tüfa ta kiñe trewa, feley, kiñe trewa. Feymew, ¿chem am ta tüfa? Tüfa ta kiñe ñarki. Ñarki pingey. Narki kay. Ñayki kay pingey. Feley. Feymew nieiñ kiñe ñarki, kiñe trewa, kiñe pichi domo ka kiñe pichi wentru. ¿Chem am ta tüfa? Tüfa ta kiñe reñma. Müley chaw, ñuke ka feychi pichikeche. Feymew, kiñe pichi wentru, kiñe pichi domo ka kiñe llushu, kiñe pichi, rume pichi domo. Feymew tüfa ta kiñe reñma. Feley, afi taiñ chillkatun.